وانگ و زانگا چہ کمکی چو فراموش بوتگاں، یا کہ پتانی کمکی نزوری بوتا، یا کہ استادانی نزوری بوتا، و اے نزوری ہر مارا گرگی انت، مارا موٹیویٹ کنگی انت وتی ہما زہگانا، و گیشاں چہ گیش وانگ و زانگے نیمگا برگی انت۔ و یقیناً انو اور و باران کہ بوتا، اور و باران سببا انو یک رندے پدا دو ہفتگے چھٹی و دینگ بوتگاں، بزاں موسم گرماگے، چونکہ مکران تربت ہم گوننگو کہ ادا گرماگے چھٹی بنتیں، گڑا یکم اگستا اسکول دوار پچ کنگی بوتگ اتنت، بلے پدا دوبارہ بلکنا صوبائی گورنمنٹ ء ہواری ء وفاقی گورنمنٹ ء ہم دو ہفتگے چھٹی منظور کتگاں۔ آئی ء سبب ہمیش ات کہ بزاں سیلاب بوتگ ات، اور و باران بوتگ ات، اسکولانی توکا آپ بوتگ اتاں، دانکہ آہاناں گرودار بکناں، آہاناں بگیشیناں، دانکہ ہما اسکول پہ نندگ ء پہ وانگ ء موزوں بباں، بزاں اودا زہگ ونت کت بکناں۔ ما اے بابت ء ہم گپ ء تران کت کنیں کہ مئے زہگ پرچا روچ پہ روچ وانگ ء زانگ ء نیمگا آہانی ہیال، آہانی دلگوش گوری پرچا کم انت۔ اے مئے مرچیگیں موضوع انت، اے مئے مرچیگیں ٹاپک انت، اے مئے مرچیگیں سرحال انت، بلے کائیں دیوان ء بندات ء دریں دانکانی نیمگا۔ جیو۔ مئے مرچیگیں گوہریں دانک انت کہ انسان ء جند مریت بلے کردار نہ مرنت۔ وتی کردار ء شر بکن کہ مرگ ء رند ہم تو یات کنگ بہ بئے۔ بے آرام کنوک ء ہچبر وتارا آرام نہ رسیتیں۔ دگران ء آرام کنوکیں مردم ء را ہچبر وتی جند ء را ہچبر آرام نہ رسیتیں۔ و پمیشکا جہد بکن کہ کسے چہ تئی جند ء سوب ء بے آرام و بے آشکار مہ بیت۔ و دروگ ہما نادراہی انت کہ انسان ء شرپ و عزت ء ایر بارت و دائما تچک بہ بئے و راست بگوشے۔ دروگ ہما نادراہی انت کہ انسان ء شرپ و عزت ء بارت و گار کنت و دائما تچک بہ بئے، راستی ء نیمگا بیائے و راست گوش بہ بئے و وتی توار ء جاہ ء وتی منانک ء برز بہ کن ات۔ تئی زبان، تئی آواز انچو برز مہ بیت، بلکنا تئی منانک، تئی دلیل ہمینچو مضبوط بہ بنت و انچوش کہ پل چہ جمبرانی ہما گرندگ ء نہ، بلکنا چہ آیانی گوارگ ء رند، آہانی شمورگ ء رند، آ پل چست بنت۔ و رمضان ہما مبارکیں ماہ انت کہ اے ماہ ء تہا مزور و پوریادگر کہ کار کناں، بزاں موزے حساب ء اے روچ زانگ بیتیں اور آ چیزانی ارزان بایدیں مردم وتی چیزاناں ارزان بہا بگرنت، دانکہ مہلوک ء را یک سبسڈی یے برسی، مہلوک ء را یک آسراتی یے برسی، مہلوک چہ گران بہائی و گران نہادی ء چہ برک کنت۔ ما کائیں مرچی بلکہ بارا کمو چیزے دانک ہم گوشیں دیمترا۔ دیوان ء بندات ء یک نعتے شما ہم اشکتگ ء، بلے دیمترا ما گپ و تران کنیں نپلی روچگ ء بارہ ء۔ و بازیں مئے گلیں گوشداروک انت کہ آ مئے گوما جڑگ لوٹاں، آہاں بی ہوار گیجیں، گڑا ما نپلی روچگاں چہ پیسر پیسر یک ٹیلیفونی ء نیمگا کائیں، چارنیں کہ مئے گلیں گوشداروک چہ کجا چہ گوما جڑگ لوٹیت۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سر، چون جوڑ وش؟ الحمدللہ، ما وش و جوڑ برابر ایں۔ منی ہیالاں تئی شہدیں شیرکنیں نام جنید نور شاہی تمپی ایں۔ جی، بالکل سر۔ جی، جی۔ جنید جان، تو مارا بلے مرچی، جی سر، مرچی بلے آواز پیدا نہیں ریڈیو توکا۔ ریڈیو توکا آواز خراب ہے۔ آواز سخت خراب ہے۔ نو چون ہے؟ نو چون بوت؟ نو، نو شرتر ہے؟ نہ، نہ۔ انگا خراب ہیں؟ سر، مرچی پیدا نہیں، اچھا، خراب ہے۔ آہاں، جاوید روگا ہیں، تو ریڈیو ء کرا ببو، دانکہ تو مارا ریڈیو ء ہم آواز ء وتی مزن بکن، دانکہ تو ہم اشکت بکنے، تو مارا اپڈیٹ ہم کت بکنے۔ مئے انجینئر ٹیم جہد کن، دانکہ شما را حال دیے، ما جہد کنن کہ آواز صاف و سلئی ء بیت، شما گوشانی ندر بہ بیتیں۔ اردیں کہ آواز کہ شر بی، جنید نور تئی ذمہ داری کہ تو مارا حال بدے۔ جی، بالکل سر۔ جی، جی، تو میں ہاں، نو، نو صاف سر۔ نو صاف بو، نو بالکل برابر بو، صاف و سلئی ء پیداگیں۔ برابر ہے، نو برابر ہے۔ جی، جی، مانگا جہد کنیں کہ آواز شرے وڑیا برز بہ بی، آواز شرے وڑیا بیت شمارا سر بہ بی۔ اور برحال ما چونکہ گپا ہتیں، اور میں انجینئر ٹیم با شر کو تو گوشی کہ آواز نو برابر ہیں۔ اگر جاویدار ما گوشیں کہ کم کے آواز انگا برزتر کاں، بارے نو چونے۔ نو شرتر بو کم کے آواز؟ نو سر، نو سر، کم نہ باز شرتر بو، باز شر انت۔ باز شرتر بو۔ ماشاءاللہ۔ جی ہو، مرچی ما چونکہ گپ جنگا ہاں، ہما زہگانی وانگ و زانگ نیمگا دلگوش گور نہ کنگ۔ اے یک نزوری یے، بلکنا مئے دمگ ءِ مردم، تربت ءِ، کیچ ءِ، مکران ءِ کسانیں زہگانی انو کہ میٹرک ءِ رزلٹ آؤٹ بوتگاں، بزاں چکاس کہ بوتا، چکاس ءَ چہ پد آہانی رزلٹ بوتگاں۔ نوں رزلٹ ءِ توکا تربت ءِ شرح سک کم ایں، کم فیصد اتکا اور لورالائی، ژوب و آ دگہ جاگہانی گونڈواں گیشتر ونتا۔ نوں شما مارا بگوشے کہ اے وجہ سبب چی ایں کہ تربت ءِ وانگ و زانگی ہما چی نزوری پیداک ایں، گونڈو دیمترا وانگا نیاں، آہانی توکا پرچا وانگ و زانگی سستی پیداک ایں؟ اے سبب چی بوت کت کن؟ سر، باز اشارہ سوال پیش کتا، شوق ایں، ماشاءاللہ۔ سر، ما بچاراں باز ہما گونڈو کہ وانگ ءِ سرا توجہ نہ دیگا، ما اے گپ گوشیں کہ زیادہ اور گونڈو ہمے واسطہ نہ واناں کہ اودا مات پت ءِ اودا ذمہ داری ہما گونڈو ءِ سرا نہ دیاں، پرچا گونڈو یک روچ گوشاں بوان، دو روچ گوشاں بوان، بلے اکثر ہما ٹیچر ءِ کرا یا نہ رواں، آہاں جست نہ کناں کہ مئے گونڈو مرچی وانگ ءَ اتکا، نتکا یا وانگ ءَ ایں یا وانگ ءَ نہ ایں، تا چہ پیم ایں؟ اور آ جست پرس ہما ٹیچراں جست پرس نہ کناں، مات پت، چک و گونڈو باز گل بی کہ منی مات پت بی جستاں ایں، اما مات پتانی دیما وانگ ءَ رہیں۔ سر، دگہ یک سوابے ہستیں کہ باز گونڈیں چکاں اور آہانی پت ہما نشہ ءِ آماچاں اور ہما چکاں پدا ہما لوگ ءِ ذمہ داری ہما گونڈیں چکاں چست کتگاں اور آ رواں وتی ہما یا گیرج ءَ کار کناں یا سروس ءَ کار کناں یا دگہ جاگہ ءَ کار کناں۔ باز مئے وانندہ ایں طبقہ باز کم بوان، پرچہ کہ یا ہما مات پت، باید ہما وتی چکاں، تئی ہما گوشگ، تئی زیادہ ہما گوشگ، چکانی کرا۔ تئی گوشگ ءِ مقصد اش انت کہ چک ءِ وانگ ءِ وہدے آئی ءَ بایدیں بس آئی ءَ را ما وانگ ءَ دیم بدییں۔ اے نہ انت کہ ما آئی ءَ را کار و گیرجاں دیم بدییں، آئی ءَ را ما اضافی کار بگریں۔ اے ہم یک بلاہیں کارے کہ تہنا چک ءِ واسطہ وانگ و زانگ، اے مستریں کار ءَ چک ءِ واسطہ ہمیش انت، باید نہ انت کہ ما چک ءَ را دگہ کار بگریں۔ بلے ما عموماً، اے ہم یک سببے، باز جوانیں گپے کہ شما جت، اے ہم یک بلاہیں سببے جوڑ بوت کت کنت کہ چک ءَ را ما گیشاں چہ گیش کار گریں۔ ما چاگردی ردا بلوچ چاگرد ءِ ما گپ ءَ جناں کہ ما مزنیں مردماں وتی بلکنا، چونکہ زالبول ءَ ما بچاریں یا مردین ءَ ما بچاریں کہ وتی ہما نشہی سامانانی گرگا ہم ہمے زہگاناں دیم دیاں۔ بالفرض آ یا زالبولے مشوک کاں، آ مشوک ءِ گرگا دیم بداں، او چلیم وہام ایں، او چلیم ءِ ہما چی گوشنت، نام بیال کو، گنداوگ نہ، گڑاکو، گڑاکو، او ہمے گڑاکو ءَ را ہم گرگ ءَ کسے ہمے زہگ ءَ را پرماہگ بیتیں اور پت بہ بی یا مردین بہ باں لوگ ءِ یا برات بہ بنت، آ سگریٹے ءِ یا کہ ہمے ہوت و موت و ہنچیں چیزانی گرگ ءَ ہم چک ءَ را دیم دیاں و چک ءِ ہیال گورے نیمگ ءَ آئی ءِ ہیال ءَ گور کنگ بیتیں۔ اے ہم یک نزوری یے و باید نہ انت کہ ما وتی چکاناں اے ڈولیں کار بہ پرمائیں، بلکنا چک ءَ را ما بگوشیں کہ ترا تہنا وانگی ایں، اے تئی کتاب ایں، اگاں چیزے نہ زانئے منا جست بکن، تو اور آئی ءَ را بلکنا جہد بکن، یک کلاکے، 24 کلاک ءِ توکا یک کلاکے آئی ءَ را بدے، گڑا آ چکے استیں شیوار بی، آ چکے استیں شر جوڑ بی، آ چک استیں کامیاب بی، گڑا وانگ و زانگی بودشت آئی ءِ توکا کیت۔ اے باز جوانیں گپے تو انڈیکیٹ کت جنید نور شاہی تمپی۔ جی بالکل سر، پدا مئے چاگرد ءِ توکا یک سوبے ہستیں کہ ہمے گونڈیں چکاں معیشت مرچی باندا دست ءَ اور انچو بہایاں کہ گلیانی توکا پورا یا پودی ءِ بہائیں۔ جی، جی۔ اور بعد ہمیش کہ اے ادا چہ گورنمنٹ کمو ہما وتی گامگیجاں ترند بکن کہ گونڈیں چکاں بلے مرچی باندا نشہ بہا کنگا۔ جی، اور جی۔ باندا پدا بھی ہمے نشہ ءِ آماچ باں، ہمے نشہ ءِ آماچ باں پدا مئے چاگرد ءَ گیشتر نقصان و تاوان رسیت۔ بالکل، نقص و تاوان بار بیتیں مئے چاگرد، بلوچ چاگرد نقص و تاوان بار بیتیں، بلکنا عالم انسانیت ءِ واسطہ نقصان ایں۔ باز جوانیں گپ اتاں جنید نور شاہی تمپی، یقیناً شما مئے دل خوش کت، ما باز وش بوتیں کہ بالکل مرچیگیں بنگپ و مئے سرحال ہم ہمیش ات کہ ایشی سبب چی بوت کت کناں، اے سبب اتاں کہ شما انڈیکیٹ کتاں اور ما ہم لوٹیں کہ شما انچیں سبباں بہ پٹے بیارے اور مارا ہیرت ہیرت و بارگ بارگا بقول مندیانی گوش بدارے، شمئے ہم گوں دل ءِ جہلانکیا منتواریں۔ باز منتوار، باز تئی درستیں منتوار، باز تئی منتوار کہ مرچی اور مئے گونڈیں شنگکاری توکا بھی مرچی تو کائے اور مئے وشیں شیرکنیں وتی دانک و سمجھداری اور زانتکاریں گپاں مئے گوشاں سر کنے۔ جی، جی، اور بازیں سر کمپیئر ہم مرچی گونڈیں شنگکاری توکا ہوار نہ بوگایاں۔ واجہ، گونڈیں شنگکاری، جی، گونڈیں شنگکاری شنگے بلے مئے تربت ءِ کش ءُ کریں مردم گوش دارگ ءَ آں۔ جی، جی۔ شمارا بالکل۔ لازمی اے کمپیئر یا وتی ہما گپاں وش شیرکنیں اعلان بکناں۔ برحال، اے منی علم ءَ نہ ایں، منی علم ءَ نہ ایں، اور ما اے تئی گپاں ہم تعلق داریں پروڈیوسر ءِ کرا سر کنیں کہ سبب چی ایں کہ کسانیں شنگکاری بیتیں، مئے کمپیئرز پروگرام نہ کناں، ہردیں کہ مزنیں شنگکاری بی آ کاہاں، اور ما وتی ہمک روچی ایں وڑا ما ہم وتی ذمہ داری ءَ پیلو سرجم کنیں، پرچہ کہ مئے وتی یک ذمہ واری ایں، مئے وتی یک ٹائمنگ ایں، چہ جاہے کہ مئے آواز چہ گیٹ ءَ چہ ڈن در نیتیں، بلے ما آئی ءَ را کشگ ءِ جہد ءَ کنیں۔ وڑے نہ وڑے ءَ یوٹیوب ءِ شکل ءَ، ٹٹ ءُ دامگانی شکل ءَ، یا کہ کسانیں شنگکاری ءِ شکل ءَ، دانکہ مئے گوشداروک استیں، دل تپرکہ مہ باں۔ مارا چی مس داں، شمئے وڑیں سمجھداریں گوشداروک، شمئے وڑیں شریں مردم کہ مارا گوشداراں گوں، ریڈیو ءَ گوں لچتگاں، گوں ریڈیو ءَ گوں ہمگرنچاں، ءُ ما لوٹیں کہ شما ہم مرچی ہاموش مہ بئے، ہر کس کہ مارا گوشداری، گڑا مئے گوما ہمراہداری بکن، اور مارا وتی بارہ ءَ اور ریڈیو ءِ بارہ ءَ سہی ءُ سرپدی بدنت۔ لک منت وار آہگ ءَ گوں ما ہمراہداری کنگ ءَ، وتی وتی چاگرد ءِ لس مہلوک ءِ ہیالداری ءَ بکن۔ سلامت بات ئے۔ سلامت۔ جی، جی۔ جنید نور شاہی تمپی باز جوانیں گپ جنگ ءَ ات، اور یقیناً اے سبب بوت کت کناں کہ ما کسانیں گوگائیں زہگاں کار گریں، گڑا کار گرگ ءِ سبب ءَ یقیناً، یقیناً آ چکانی بودشت ءِ توکا، آہانی مازہ ءِ توکا یا مازو ءِ توکا یک انچیں چیزے مان بیت کہ آ پدا ہیلدار باں، ہمے نیمگا رونت، بلکن آ چہ وانگ ءُ زانگ ءَ چہ گسر بنت۔ چونکہ ما گپ جنگ ءَ اتیں نفلی روچگانی بارہ ءَ، یوم عاشورہ ءَ کہ کیت ایں، آئی روچ ءَ بازیں مردم روچگ باں۔ گوشن کہ عاشورہ ءِ روچگ ءِ واسطہ یا عاشورہ ءِ روچگ ءِ بستار ءُ ارزشت ءِ سبب، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ گوشیت کہ وہدے کہ واجہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ ءَ ہردیں کہ اتک، گڑا دیستے کہ یہودی عاشورہ ءِ بزاں 10 محرم الحرام ءَ روچگ دارنت۔ ءُ واجہ نبی کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءَ جست کت کہ اے چی یے؟ آہاں پسو دات کہ اے یک شریں روچے، او اے روچ ءَ اللہ پاک ءَ بنی اسرائیل چہ فرعون ءِ ظلم ءُ زوراکیاں رستگار کتگ۔ گڑا موسی علیہ الصلوۃ والسلام ءَ روچگ داشتگ۔ گڑا واجہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءَ فرمان کت کہ من گیشتر چہ شما حقداراں۔ او موسی علیہ السلام ءَ، گڑا واجہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءَ اے روچ ءَ وت ہم روچگ داشت ءُ حکمے دات روچگ دارگ ءِ۔ بزاں صحیح بخاری ءِ توکا ہم ہست انت کہ اے شریں روچے، اے صحیح مسلم ءِ لبز انت کہ بزانت آئی ءِ ایش وڑا انت کہ اے مزنیں روچے کہ ایشی ءِ تہا اللہ پاک ءَ موسی علیہ السلام ءُ آئی ءِ راج بنی اسرائیل بزاں نجات دات ءُ فرعون غرق کت۔ ءُ پمیشکا موسی علیہ السلام روچگ بوت۔ مسلم رحمت اللہ علیہ وتی روایت ءِ تہا اے لبزانی ہوں گیشی کتگ کہ اللہ پاک شگر گرگ ءِ واسطہ روچگ بوتگ ہوں۔ اللہ پاک کہ شگر گرگ ءِ واسطہ روچگ بوتا، ما ہوں روچگ بیں۔ ءُ صحیح البخاری ءِ روایت انت کہ واجہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءَ گوشت کہ ما ایشی ءِ تعظیم ءُ شرپ ءِ واسطہ روچگ بیں۔ ءُ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ ءَ اے لبزانی گیشی کتگ ءُ روایت کتگ کہ اے ہما روچ انت، اے ہما روچ انت کہ اے روچ ءَ نوح علیہ السلام ءِ بوجیگ بزاں کشتی، ہما کٹی، ہما جودی، ہما کوہ ءِ نام انت کہ کشتی اوشتات۔ گڑا نوح علیہ السلام ءَ پہ شکر گرگ ءَ روچگ داشت۔ ءُ زانگ بہ بیت کہ عاشورہ ءِ روچگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءِ زمانگ ءَ پیسر جاہلیت ءِ وہد ءَ مشہور بوتگ ءُ اے روچ ءَ روچگ بوتگ انت۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا گوشیت کہ اہل جاہلیت ءِ زمانگ ءَ اے روچ ءَ روچگ بوتگ۔ ءُ عاشورہ ءِ روچگ ءِ فضیلت ءُ بستار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ءَ گوشتہ کہ عاشورہ ءِ روچ ءَ روچگ دارگ ءَ چہ منا اللہ پاک ءَ ہمے امید انت کہ آ گوستگیں یک سالے ءِ گناہانی کفارہ بزاں معافی ءِ سبب بیتیں۔ صحیح بخاری ءِ توکا استیں۔ ءُ اے پہ مئے واسطہ، اے پہ مئے واسطہ پاکیں اللہ ءِ یک مزنیں احسان ءُ شرفے کہ یک روچے ءِ روچگ دارگ ءِ سبب ءَ مئے گوستگیں یک سالے ءِ گناہ معاف کنگ ءُ بکشگ بنتیں۔ ءُ اے اللہ پاک ءِ مزنیں فضل ءُ کرمے۔ مڑداراں، نوں ما کائیں یک پربندے نیمگا، پدا کائیں گوں شما حال احوال کنیں۔ مصطفی، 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 مصطفی۔ بلغ العلا بکماله، کشف الدجی بجماله، حسنت جمیع خصاله، صلوا علیه وآله۔ بلغ العلا بکماله، جمیع خصاله، صلوا علیه وآله۔ بلغ العلا بکماله۔ تئی ہیال انت کہ چو چراگا روک انت، منی راہ ءِ تہاری تو بیگواہ کتگ۔ رژن ءِ سوگات ءَ کتگ، لوگ لوگا دست گپتگ، تو مارا گامگیج کتگ۔ راج چہ تئی نیکیاں در اتک نہ کنت، ہر بلوچ زہگے نصیب تو رژنا کتگ۔ تئی مہر ءَ مئے چم پچ کتگ انت، گوں راہ ءِ چیدگاں مارا پجار کتگ۔ لال ءُ مروارد ءُ گوہر شہماں، لال ءُ مروارد ءُ گوہر شہماں، ہزمتاں تئی مرچی زبان ازگار کتگ۔ تو بلینتگ دل ءِ ڈیوہ دائما، تو بلینتگ دل ءِ ڈیوہ دائما، دائم زند ءِ تاموریاں تو پہ مارا راہ کتگ۔ من ندیستگ کدی رنگانی جہاں، مہروانی ءَ تئی اے جہان نور کتگ۔ ماہ ءُ استارانی وڑا تو پہ راج ءَ علم ءُ زانت ءِ راہ ءُ در پچ کتگ۔ ہچ مزانت مراد، بلے اینچو زانت راج دپتر ءَ تئی نام نمیران کتگ۔ اے پربند ضامن مراد ئیگ ات۔ ءُ یقیناً دو لبز بابائے بلوچی ءَ۔ وشیانی جمبر، وشیانی جمبر مدام شمئے سرا ساہیل ءُ ساچان باتاں۔ انچوش کہ ساچان انت، من تربت ءِ کر ءُ گورے نندوکاں یک گپے گوشاں۔ وش بے شر، زہر بے شر۔ وہدے مزنیں شنگکاری بند بیت، بقول اردو والایان یا آپ کا موج ہی موج ہے، بلے افسوس، نہ یکے فون کنت، نہ کہ میسج۔ بس لہتیں مئے وڑیں غریب و غربا بہر زور انت۔ مزنیں شنگکاری ء انچو ڈوہلی نہ نشتگ کہ سرنائی ء وار بہ بیت۔ بلے شما خاصکر گوہار نازش گلگ کن ئے مدام کہ شما مئے فوناں نہ گر ئے یا میسجاں ہوار نہ کن ئے، گڑا کسانیں شنگکاری ء چون انت کہ کس بہر نہ زوریت؟ منی ہیال ء مزنیں شنگکاری ء شما پیش دارگ ء واستہ فون یا میسج کن ئے۔ کہ ہر کس بزانت ما ہم بہر زورگا ایں۔ مئے دلا کسانیں و مزنیں شنگکاری ء مانا یک انت۔ ما لوٹ ایں بس ریڈیو ء توار مئے گوشاں بہ کپیت۔ توار، توار انت، کسانینے بیت یا کہ مزنیں شنگکاری۔ اگاں منی گپاں چہ کسی ء دل آزاری بیت پہل بہ کن ئے، بس شیواری ڈاہ انت۔ جی ہو۔ اے گوشگ ء انت شمع مسکین۔ بالکل انچو گوشگ ء دیمترا گوشگ ء انت کہ لالا جان تو جنید جان ء گپ ء تو سرپد نہ بوت ئے۔ آئی ء گوشگ ء مول ء مراد ایش ات کہ تربت ء نزیکیں مردم بہر نہ زور انت۔ تو گوش ئے کہ کارندہ مراگش نہ کن انت و آ بزگ مدامی وڑا وتی دراہیں مراگشاں گوں سرجمی ء و دلجمی ء شنگ کنت۔ تربت ء گوشداروک سک سست انت۔ اے بابت ء من پیسرا ہم میسجے دیم داتگ۔ جی ہو، تئی میسج ہم ما دیوان ء توکا ہوار کت و ما ہم پوہ سرپد نہ بوتاں۔ انچو کہ شما گوشگا ئے، او شمئے زہرشانی وتی جاگہ بجاہ آں۔ و بانک نازش بایدیں بہر بزوری و گوش ہم دارگا ئے، منا انچو یقین ایں۔ و اگاں ٹیلپون نہ کاں، بلکن آئی ء کرا مرچی بیلنس ء کمی یا کہ مرچی دزگٹ ایں، مہمان اتکا لوگا، بہرحال اے تئی لیکہ اتاں، مئے نہ اتاں۔ اور تو اے گپ گوشتگ اتاں بانک نازش ء و تربت ء کش و کریں مردماناں و مہلوک ء را۔ بانک نازش ء ہم میسجے اتکگ، گوشی، سلام سر، آپسرا چہ کسانیں شنگکاری ساپ نہ انت، مزنیں شنگکاری پرچہ بند انت، منزل وت ہچبر کسی لوگا نہ روتیں، بلکنا چہ راہا روگ و سپر کنگا مردم منزلا رسیتیں۔ راست گوشگا ئے تو بانک نازش، بلے تئی اے میسج منی ہیالا پیسریگیں میسجے بوتہ۔ ہمے دابا انور ایرونکی گوشگ ء سر نوکتریں حال احوال پہ ریڈیو ء مزنیں شنگکاری ء کہ مارا بیوار کتا و شما جہد بکنے کہ مئے توار پدا شمئے گوشاں بکپیت، بلے مئے، شمئے ہم لک منت وار دیمترا گوشگیں کہ شما ٹٹ و دامگانی سرا وتی پروگراماں ریکارڈ کنے پہ مئے ہاترا، گڑا ما ہمودا نندیں و دلجمی ء گوش داریں و آودا بلے مئے واسطہ بدبہتی ایشیں کہ ما شمئے توارا پسہ کت نہ کنیں، ما شمارا ٹیلپون کت نہ کنیں، ما بہر زرت نہ کنیں، بلکن ایوکا گوش داریں۔ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بلے منا میار پر نہیں آؤ، منا ہم مزانی تو سک جذباتی ئے۔ وعلیکم السلام، سر وشی، طبیعت وشی؟ ریڈیو توار صاف ایں شمے کرا نا؟ مرچی سر صاف انت۔ اچھا، مرچی جاوید اتکا چون صاف نہ بی؟ شما مارا نہ گوشے، گڑا ہراب بی، شما مارا گوشے گڑا ما صاف و سلہ کنیں، آواز ہمودا فٹ کنیں۔ جاوید کیت سر، ریڈیو توار صاف بیتی۔ اچھا، دگہ کئی باری ہراب بی گڑا ما اشاں پدا کشیں نا چہ نوکریا۔ آ دگراں۔ نہ، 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 ما خیر مسکرائی کنیں، مشکرائی کنیں، دلوشی کنیں، او شمئے لنٹانی سر بچکند لوٹیں۔ جی، مرچی کہ ما گپ جنگا ایں، بانک نازش یک اہمیں موضوعے۔ آہاں، میڈم شمع تئی دزگوہار ایں، ما نزاناں، تو بزان، وا بزان۔ اچھا، اچھا، بلے بیلنس ہرچی مہنگا ہے، بلے مرچی ما نوکتریں حالے کہ ڈالر ریٹ سک باز کپتا اور 227 آ اتکا، 242 آ چہ۔ آہاں، تئی نان یکے، اور اگاں گواری کہ نہ گواری مئے نگن یکے نا۔ انچو گوشے؟ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ مرچی ما ہمیں موضوع سرا بانک نازش گپاں کہ مئے زاہگ وانگ و زانگ نیمگا آہانی دلچسپی، آہانی بلکنا چی کم بوتگاں، آہانی کہ واہش ما گندگا آہانی کہ وانگ و زانگا چو رواں، بلے آہانی وانگ و زانگی بود باش کم ترتا، چونکہ انو میٹرک چکاسے رزلٹ آؤٹ بوتا، ما گندیں کہ تربت یا مکران بیلٹ مردمانی پرسنٹیج سک کم اتکا رزلٹا۔ ایشی ء بنکی سبب چے ایں؟ انچو کہ جنید گوشگ ء ایں کہ ما گیشیں کارانی توکا ایں، او بلکنا گران بہائی و گران نہادی و سک سودائی و مہنگائی ء سبب ہم بوت کت کنت کہ کسانیں زہگاناں ما رادیں دیم پہ کارا و آ وانگ و زانگ ء نیمگا چہ گیشتر ہمے چیزاں گوں دلگوش گور باں یا نشہ ء آماچ باں یا نشہ ء چیزانی گرگا رادیگ باں، تو آہانی بھی حیال ہما نیمگا روتیں۔ تو چے گوشے بارہا؟ اچھا سر، باز جوانیں بنگپے تو ایر کتا۔ چونا ما بچاراں کہ یک نیمگیا ہمے گران بہائی، او دومی نیمگا ما بچاراں کہ ہمے کسانیں زہگ کہ استاں، گیشتر ہما انٹرنیٹ ء کہ استیں ہمگرنچاں۔ آ کہ استیں آیاں انچو کہ استیں وانگ ءِ شوق نیست کہ ما وت کہ استیں کاروبار بکناں، ما وتی واہگ ءُ واہشتے کہ استیں کاراناں کہ استیں سرجم بکناں۔ جی۔ چوشکہ گوستگیں روچے کہ استیں کسانیں یک زہگے منی دیما کپتگ ءَ، آئی ءَ گوشتگ ات کہ ما حالانکہ من وانگ ءَ منا سک باز شوق ایں، بلے منا پت کہ استیں ہما ہرچ ءُ درچ نداں۔ پت ءَ کہ استیں منی دو جن جتا، گڑا مارا کہ استیں مئے مات ءُ چکاناں کہ استیں درست نکنت۔ بلے۔ نوں ہمے وانگ ءَ چہ ساتھ ساتھ ما وتی ہما کار ءَ را کہ استیں ہم کہ دیما برگ لوٹیں، ما وتی تک ءَ جی۔ وانگ ءِ ہما خرچہ ءَ را کہ استیں کشت بکنیں، وتی لوگ ءِ ہما مات ءَ را کہ استیں ہم لاپ در بکنیں۔ اے وڑیں کسانیں زہگ کہ استیں ہم مئے چاگرد ءَ مان انت کہ آ وتی وانگ ءَ ساتھ ساتھ کہ استیں کار ءُ روزگار کنت۔ چوشکہ انوگیں دور ءَ ما بچاراں کہ گران بہائی انچو ودتا، ہچ چیز کہ استیں زورگ ءِ وڑا نہ ایں۔ بلے۔ چاہے کہ آ وانگ ءُ زانگی بہ بیت، یا کاپی قلم کہ استیں، فیس بہ باں، آ کہ استیں گنجائش ءَ چہ بالکل بھی ڈن انت۔ نوں ہمے واسطہ کہ استیں مات پت ہم کہ اے نیمگا کہ استیں توجہ دات نہ کناں کہ مئے چک کہ استیں واننت۔ ہمے واسطہ کہ استیں ہمے گونڈو کہ استیں کار ءُ روزگار ءِ نیمگا گیشاں چہ گیش کہ استیں دلگوش گور کنت۔ بلے، بلے، اے یک سببے بوت کتا۔ جی، جی، کنٹینیو۔ جی سر، اے چیزانی سرا کہ استیں ہما مئے چاگرد ءِ ہما کہ ازگاریں مردم کہ استاں، آ اے چیزاناں کہ گنداں، گڑا ہما کسانیں زہگاناں کہ استیں وانگ ءِ گنجائش نہ بیت، آ اے چیزاناں کہ استیں گیشاں چہ گیش گور بکناں، گیش ءُ گیوار بکناں، پرچے کہ کسانیں زہگ کہ واناں، گڑا کہ استیں مئے باندات کہ استیں شر بیت ءُ ما کہ استیں دیما وتی منزل ءِ نیمگا کہ استیں گامزن باں۔ وھدے کہ مئے نوجوان کہ کسانیں زہگ کہ استیں گیشاں چہ گیش کار ءِ نیمگا کہ دلگوش بکناں، گڑا کہ استیں مئے راج پدمنتگ بیت ءُ پشتا کپیت۔ جی، جی، تو منا پیسرا بگو تو گونڈو ءَ را چے جنگا اے کائیں؟ اے سمے بانڑی۔ اچھا، اے سمے بانڑی، اور تو بانڑی ءَ مجا نا، بانڑی کوکار کاں۔ جی، جی۔ جی، جی، گوں تو لچتا بانڑی۔ اچھا، بانڑی گوں تو لچتا۔ بانڑی تئی چی ایں؟ تو منا بگوش بانڑی تئی چی ایں؟ سر گوہار چکیں۔ گوہار چکیں۔ او ترا گوں تو سک لچتا۔ جی سر۔ گڑا ترا چی گوشی؟ ترا، جی سر، ترا چی گوشی؟ سر کسے کسانیں، لوگے چراگ ہمیش ایں۔ اچھا، کسانیں لوگے روژنائی و چراگ ہمیش ایں۔ اللہ ایشی را ہست بکاں، زندگ بکاں، او ایشی را سوبین بکاں، او وتی پت و ماتانی ساہگا زند بگوازیناں، ما دعا کنیں۔ اور یقیناً، ہمے وڑا سر کسے بلوچ راج ءِ تہا کسے بانڑی کرد ءَ ہم پیش بدارت۔ انچو تو گوشگ ءَ انچو بات۔ بہرحال، بانڑی ترا سک دوست بی، گڑا ترا کجا نام ءَ توار پر جاں؟ منا ادک بوت۔ انو ادک ہم۔ انو ادک انت۔ بعد بگو، تو بگو منا، ترا چی، تئی گوہار زتکیں ترا آنٹی و مکاں۔ ترا مگوشی آنٹی۔ اے نہ سر، جی۔ اردو ما سوج نہ دیاں۔ اردو ما سوج۔ ملنڈ نہ سر، کتاب دیما دیوانے نا۔ اسمان ٹو۔ کتاب کاپی دے دوں۔ ہاں، بالکل، اے ہم یک چیزے کہ اردو دگہ دری زبان سوج نہ، بلکہ بلوچی زبان ما سوج دیاں۔ بلے اردو سکگ خراب ہم نہ، اردو انٹرنیشنل زبانے۔ ہاں، ہاں، اردو بھی انٹرنیشنل زبانے۔ سر، اردو انٹرنیشنل زبانے، بلے سر، مئے وتی کسے بلوچی شہد و شکلیں زبانے۔ ہاں، ہاں، مئے بلوچی وتی شہد و شکل ایں۔ اور گیشاں چہ گیش ما بلوچی کنیں اور بلوچی چاگرد ءَ نشتگیں اور بلوچی ما بکنیں گیشاں چہ گیش۔ لک منت وار آہگ ءِ، سرپدیں گپانی جنگ ءِ، دیوان ءِ تہا بہر زورگ ءِ۔ سلامت باتے سر، کل راج ءَ منی سلام۔ میڈم کسے شما شاکرہ کہ ہمے نام ءَ دائم گیشی۔ ما اے رنگیں کسے گپا دلا بھی نہ کناں۔ جی۔ آئی گپ کسے سر، سر چمان۔ باز جوانیں گپے، باز جوانیں گپے جت، تو ہم منی دل وش کت۔ بچار چونیں سرپدیں مردمے او چونیں سرپدیں گپے جتے کہ بلے گلو گلگ شانی کتا، بلے آئی ءِ گپ ءَ را ما بالکل دلا نہ کنیں اور بلکہ نہ آئی ءِ گپ سر و چمان انت۔ تو اے باز یک جوانیں گپے ات کہ بانک نازش ءَ جتگ ات، تو اے ڈولیں مردم ءَ را گوشاں بغیر کینگ داروکیں مردم۔ اور ما اگر گپ بجنیں کہ چکانا چک پلاں لوگ ءِ توکا، آہانی حیال گور کنگ مات و پتانی ذمہ واری انت و مسترینانی ہم ذمہ واری انت و خاص کر کسانیں چک کہ بانڑی گونگیناں آ لوگ ءِ جلواہاں، آ لوگ ءِ روژنائیاں، آہانی چیولگ، آہانی گریوگ، آہانی زد، آہانی جنگ، آہانی شدت، شرارتی، اے لوگ ءِ واسطہ یک بلاہیں وشی یے۔ بلے آ وہدا کہ استیں پت و مات وش نہ باں و بازیں مردم اے کسانیں گوگاہیں زہگانی دلریشی و سیاہ دلیاں برداشت نہ کناں و ایشاناں بددعا کناں۔ بلے خدا را اے کسانیں پلاناں بالکل بددعا مہ کنے، اے کسانیں پلاناں بالکل مہ جنے، ایشاناں بل اے۔ اے اگاں آکانی توکا ہم بل اتش، او اے اگاں زد کنگاں، ایشاناں بل اے، ایشاناں مہر بدیے، ایشاناں مہر ءِ زبان ءَ سرپدی بدیے، ایشانی بود و باش ءِ توکا شرے بیارے۔ عبدالباقی جاپان مرچی گندگ نبی، مستری سرور گندگ نبی، او مرچی دلجان رضا بالگتری گندگ نبی، مرچی عبدالرشید ڈنڈاری ہم گندگ نبی۔ گوشاں کہ ما شمارا گوشداراں، بلے گوش نہ داراں۔ ما انچو سرپد بیں، او عبدالرشید ڈنڈاری ءِ سہبی فون اتکگ ات، بلے منا انچو ہم امید انت کہ منا گوشدارگا نہ ایں و منا ٹیلیفون ہم نہ کن۔ اہو، مئے بازیں ہاموشیں لسنر کہ مارا گوش داراں، او دگہ مئے گوشداروک ہستاں، بلال بی آر ہم گوشی من شمارا گوش داراں، بلے بلال بی آر ہم من نزاں گوش دارگا نہ ایں، پرچہ کہ منی نمبر شما دروہ زانے، شما کلوہ میسج کانتے، اندگہ وہداں کہ کدی مزنی شنکاری پچ بی، اگاں مزنی شنکاری پچ نہ بی، کسانی شنکاری شما بہر نہ زورے، ایشی سبب چے بوت کت کنتے، اے بابت شما وت گشینت کت کنے، بلے جہد بکنے کہ کسانیں گوگائیں زہگاں چے ابید، ایشانی دلگوش گور کنگا چے، بلکنا وتی ہما زہگ کہ استاں، آہاں ہما وانگ و زانگے نیمگا برگا ایں۔ آہان ہما وانگ و زانگ ء نیمگا ہرچ و درچ کنگا ایں، بلکنا آہانی واستا اے کیش ڈپوزٹ ما گوشنے۔ اے ہما زر انت کہ اے زر بلکنا واپس ہی ہمارا بہ رسنت۔ نوں گندگا ایں کہ زاگ کہ واننت، یقیناً زاگانی وانگ پہ پت و ماتاں یک وشنامی یے، یک شاتکامی یے، یک شری یے۔ بلے زہگ نہ وانیت و یقیناً اے پہ مات و پتاں یک ہرابیں گپے و پہ چاگرد ء ہم ہرابیں گپے۔ ما ہمینچو وانندہ بیں، ما ہمینچو دیمروی کنیں۔ ہرچی پہ زانگیں و زانگ پہ وانگیں۔ وانگ و زانگ ء نیمگا منا و ترا ہر جاہ ء، ہر وڑ ء، ہر ڈول ء برداشت کنگی بہ بی۔ اگاں منا ترا سہب ء سرا نان و پراٹا و ایک نہ رسگ ء، بلکنا منا و ترا روگنی نان نہ رسگ ء، منا ترا ہشکیں نان رسگ ء، من تو ہشکیں نان ء بریں۔ اگاں من ترا ہشکیں نان ہم نہ رسگ ء، بسکوٹی و یک، چی گوشنت، یک پاپے سرا، پاپڑ، پاپے گوشگ بی، ٹونس گوشگ باں، ٹونس گوشگ بنت۔ ہمیشانی سرا اگاں من تو گوں سیاہ چاہے ورنے، بلے اگاں اے ہم منا ترا مرسی، من تو برداشت بکنے، بلے وتی وانگ و زانگا سیاہ دلی بکشیں اور جنجالی برداشت بکنیں، وتی وانگ و زانگ ء جاری و ساری بکنیں اور مارا 100% رزلٹ آرگی ایں، منا پاس بوگی ایں، منا نام کٹارینگی ایں، منا مکران ء نام روژنا کنگی ایں، منا وتی پت و ماتانی نام روژنا کنگی ایں، منا بلوچ ء نام روژنا کنگی ایں۔ و گڑا ما ہم اے ثابت کنگ لوٹاں کہ من ہم وانگ ء زانگ ء پڑا وتارا من نارینت کت کناں۔ ہمے گپاں دیمتر ہم گپ و تران کنیں، بلے گوشداریں یک پربندے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ نعت عادت گوں ہون ء ہواری منی، نعت عادت گوں ہون ء ہواری منی۔ من ما وانگ و شعر چیزی گاری منی، من ما وانگ و شعر چیزی گاری منی۔ نعت عادت گوں ہون ء یقیناً، نعت عادت گوشے ہونے جانا، ہونے ہوار، ہونا ہوار انت منی، او ما ماواناں گوشے چیزے گارے منی۔ نیاز آباد پربند یقیناً شما اشکت، شمے دل تب وشنود بوتاں۔ او ما لوٹیں کہ گیشاں چہ گیش گپ و تران گوں شما بکنیں، بلے چونکہ وہد ہلاس بوتا، وتی گڈی سیمسراں سر بوتا۔ پہ دیوانا، شمارا مئے دیوان چون لگت، کجام وڑا وتی فیڈبیکاں دات کت کنے، گوں ما ہمراہ داری کنگے ہاترا مئے نمبر انت 03212551878 ء سرا۔ جی، بانک شمع مسکین ء دگہ یک کلوہے اتکا۔ گوشی، منی ہیال ء مستریں سبب موبائل و انٹرنیٹ ء کارمرز کنگ انت۔ ما وتی زہگاں گندیں کہ آ دور کہ ما ونتگ و کورے، نہ، نہ۔ گوشگیں کہ سبب موبائل و انٹرنیٹ ء کارمرز کنگ انت۔ ما وتی زہگان ء گندیں کہ آ دور کہ بوتگ، گڑا یا کہ ما کجا شت، پدا دگہ تی میسجے ات نا، گوشی ما وتی زہگان ء کہ گندیں کہ آ دور ء کہ ما ونتگ و کنور ء وہدا نان ء پچگ یا کہ گد دوچگ بوتگ یا کہ گد شودگ، ہر وہدا کاپی کشا ایر بوتگ۔ بزاں کارئے ہواری ء وتی چکاسے تیاری ہم کتگ۔ اگاں مرچی ما چار دانک وانگ و نبشتہ زانیں، ہمے مئے محنت ء مز انت۔ بقول گوشداروکاں، گوہار نازش ء را لک سلام کہ منی گپے دل ء نیاورتگاں۔ جی بالکل، نازش شمئے دزگوہاریں و گوں شما ہمگرنچ انت و شما ہم گوں نازش ء ہمگرنچ ئے۔ تو لک سلام داتا و لک ء چہ یکے ہم گیش نہ کتا، بلے تئی سلام نازش ء نیمگا چہ والیک انت و یقیناً آ ہم گوشی کہ وعلیکم السلام۔ ہرابی ء بدلا شری، اے استیں کہ یک مردمے اگاں پہ یک مردمے ء ہرابی کن، گڑا آئی ء واسطہ مردم شری بکن۔ دور نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ء اخلاق ء تہا بے کساس نرمی است ات۔ و یک رندے یک ڈیہہ و کلگی دیہاتی بزاں مردمے کہ واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ء چادر ء لمبارا گپت و انچو گوں زورا ژپت کہ آئی ء کوپگ و گردن ء سرا چادر ء نشان پر بوت انت۔ وہدے کہ آئی ء نیمگا چارگا لگت واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تا آئی ء گوشت کہ ہمے مال کہ تئی کرا انت، چمیشاں چیزے منی اوشترا بلڈ۔ پرچا کہ خدا مکن اے تئی یا تئی پتے نہ انت۔ آئی ء اے تہل و ترپشیں گپ وہدے کہ واجہ محمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ء اشکتنت، یک برے ہاموش بوت و پدا گوشتے کہ بے شک مال و اللہ ئیگ انت و من آئی ء بندہ و غلامے آں، و بلے تو اے بگوش کہ من گوں تو ہمے وڑیں سلوک بکناں کہ تو گوں من کتگ؟ تا آئی ء گوشت کہ اناں۔ واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ء گوشت کہ پرچا؟ تا آئی ء گوشت کہ پمیشکا کہ تو ہرابی ء بدلا ہرابی نہ کن ئے۔ اے گپ ء اشکنگ ء گوں بچکندت ئے و حکمے دات کہ ایشی ء یک اشترے ء را جور و یکے ء را ناہ بلڈیت۔ وہد بوت ہلاس، لوٹیں اجازت، اللہ ء باہوٹ بات ئے۔